Kipa um kasai, tuni jong Pathen lungsetna i chang uvin, Pathen thu houlim kit thei dinga Pathen in lemchang eipeh jeh uvin Pathen thangvahna i peuvin ahi. Nute ho, ijat ham khat in jong la eisah peuvin, nungah hon jong eisah peuvin, kaven ahile, hitia hi vahchoi la isah uva, asei thei in asei a, asah thei in asah a, ibol thei jouseu hi itoh khom uva, Pathen hou ihi jeh u hi kave, kaven ahile, hiche kal a manlu um ding ham kati ahi. Akai thei jouse jong ihung kai jong chu Pathen natong kihi kit ahi chu. Hiche ho themthem hi vannoi leiset na hi idon khom uva, Pathen na itoh jeh u ahi bou hi nei. Koi community kati deh pon, eiho hi kisei pha thei lou te ihiuvin. Min thil khat ahin boldoh jongle, aboldohna chunga kipa thu sei thei lou te, ahivanga kidemsetna pan te ihi jiuvin, hiche vang hi akina, kina hi isuhmang ding kadei ahi. Kisei se jongleu hen na, vangam kaina hi deh lou chu. Chuchu het ngai hile, hijeh a chu chomcha khat hinkho inei u hi asom dan hi, masang laiya mihon kum 1000 tobang ana hing u hi chu average a. Bible a imu chu ahile, 969 ati hin, estimated chu ahile, ahiloule average chu kum 1000 tina ahi. Kum 1000 dam a jong kium kit lou nalai. Tua deh deh hina, kaven ahile, ipu Mosi in jong kiphat lam sum a ana sei tan, kahinkho hi 70 bou kadam uvin, hatna jeh in 80 kadam uvin, hiche sung jong chu hesoh genthei nan, gimnan kachung uva vai ahom in kalengmang ji tauve, ati bou chu. Pathen in vang hiche le mihem hinkho chu, hiche mihem ama chu tahsa phe bou ahin, ahin kum jong 120 bou hi ding ahi, ana ti ahi. Ole, tuni ka Bible chang iga dinpi ding uva kadei chu ahile, Luke sut Kipana Thupha bung 23 hi sim u hitin, chutengle John bung 18 na chang 12 toh 14 chan jong hi, simtohsan, phetdohsan nakoi jong inlang, phengmai 138, chutengle tua isim diu chu Luke bung 23 sim u hite. Hin sim pan tang kate. Chuin mipi kikhom chengse chu akipatdoh un, ama chu Pilat henga akai tauvin ahi. Chuin ahehse panun, hichepa hin keima Christa leng kahi, tia Kaisar kaipeh ding akhama, kavai u apuiset kamuve. Abanin John sut Kipana Thupha bung 18 chu vekit ute. Chuin sepai ho le apipuipa toh chule Juda ho sottel loi hon Jesu amanun, Anna henga apui masauve, ijeh inem itile ama chu chuche kuma thempu chungnunga pang Caiaphas nupapa ahi. Abana Luke bung 23 chang 42 na chu, chuin Jesu, nagam nalhun ti nahe jingin, Pathen in athu ibonchauva dingin athahbeh in phatthei eibohpeh tauhen. Sopite ho, tuni hin thempu ho ahilouva ahile, Jesu akimatna chu thempu ho kom hung kilhut masapen ahije. Ahilouva ahile, Anna atipa kom hung kilhut ana hi, Caiaphas tarpu pang kom hung kilhun in ahi, ti chu ina mu uvin ahi. Kho hung vah tan ahile, chuphat na chu, thempu pipui ho, Sanhedrin ho, loi chun, Jesu hi thu ahin tan tauvin ahile, amaho kikhom un, ho vaipo ho loi kikhomna chun akai un, nangma Christa chu nahi le, nahi lou ham, nei seipeh un, ati uvin ahi. Hehsetna chu tamtah hi achunga hin koi gon u ahitai. Ama ahivangin aman, amaho jah a, keiman nangho kaseipeh jongle vang natahsan lou ding u. Chule, dong jongleng nei donbut lou ding u ahi, ati bep in ahi. Ahivangin, tua pat mihem chapa hi Pathen thilbol thei, jet lama tou ding ahitai, ati. Chuin amaho, abonchauvin adong. Achutile, nangma Pathen chapa nahim, atile, Jesun ama chu adonbut in, nasei khai, ati chu. Hijeh chun, tunia thu kitan ding adang imacha umpoi je. Anoiya chu isei nahile, chi thum asun in ahi, akihehsetna. Hiche kihehsetna ho hi avet uva ahile, adang hettohsah dang angai tapoi je. Aman asei jouse tunia hi ahettohsah pang ahitan, ati uvin ahi. Sopite ho, Sanhedrin kiti ho loi, ahiloule upa ho, thutan vaihom ho, hilai muna um ho hi power alet lheh jeng vangin amaho hin mihem khat gahthana ding power hi anei lou u ahi, government koma, ahiloule governor koma athu hi lhut kit ngai ahitan, ti chu tunia hi ihet ding u ahi. Hijeh chun amahon Pilat henga ahinpui tauvin, Pilat henga ahinpui nauva, athu, thulhuh anei nau, ahehset nau thum ho chu chomcha khat gave u hite. Khatna, keima Christa leng kahi, ti chu ipi ham itile, Judate leng kahi, tina ahi. Ahile tunia hi lengpa, Judate lengpa leng kahi tia matna dinga chu, Rome sorkar, Rome government vaihomtu lentah phatah, ahilouva ahile, vaihom thalheng set Caiaphas koma ahung chu, aman thu atan ding dan chu angaito uvin ahile, hia chun hilai mun chu akhoh khat um chu ipi ham iti ahile, Judate leng chu Rome government dinga ai u alouna ham, ti ahi. Judate leng kahi tia ahile hita ta. Hijeh chun tuni hin Rome government in hichelai muna chu ipi ga interfere ahilouvale, ga kikumlut ngai lom lom ding ham, ti chu angai dan kha noi hin. Hijeh a chu ahe nau khat hi Pilat in chuti loma jong chu ana gel lou, ana gelpeh lou ahi je, ti ahi. Anina chu ipi ham itile Caesar kaipeh ding ho akham e, atin i Bible a chu ipi asei ham itile Caesar kaipeh ding akham ma, tin asun. Hilai hi thucheng khat ngah lai hi, akham e, ti tau hite. Ahinla thutan vaihompa, ahiloule sorkar thupa chun ipi asei ham itile, hiche phat laiya chu kaipehna ding tax kipehna thudol a, mihon tax apeh lou jeh uva thuboi, laboi, kisuhnoh phatona um am, tin agam pumpi chu avetan ahile, khatcha cha amu lou ahi, Pathen loupi hen. Hijeh a chu ahe nau mi fel ta. Abana, athumna ahin he kit na chu ipi ham iti ahile, ka vai u, ka nam pumpi u, ka phung ka chang u, apuise, ti ahi kit in ahi. Sopite ho, hiche chu ahi dinga ahile, Juda sunga ipi boina um am ti hi Pilat in phatah in ana khu kit in. Chukhang laiya chun dharna kitouna jong ana mu pon. Ahilouva ahile, thuboi la boi jeh a, thudoh phah jeh a, gamsung boina jeh a, mi kithat kiman, ahilouva ahile, kinah kisau, thuboina thu aum lou jeh in, athemmona khat chacha ka mu poi e, ati tai. Achom lama sei tin, chubana chu tu jingkah a Herod koma ahin peh thu ahin, Herod koma ahin peh suh chu jingkah in phat i houlim tauvin chopkhat ahi ti. Hijeh a chu thutan vaihom hon thu ahin tan u ho chu ahin ve uvin ahile, boina chu ahung lhung ahitai. Jesu chu thi dinga hilouva, amavang achunga hin themmona ka nei poi, themmona ka mudoh poi, hijeh chun vang katin hin lhadoh tang kate, ati u ahi. Hiche phat laiya chu itobang mi, itobang thu ana um ham iti ahile, kalchuh kut lai hijeh in, asakho le adan ngai uva chu kalchuh kutna chu michonse khat jong chu lhadoh thei, songkul lut khat jong chu lhadoh thei ahi ti chu um ahi jeh in, ama hi ken jong phaten athoh gimchan in hin vang katin tengle lhadoh tang kate ati jing laiya, upa ho, thutan hon, miho chu ahin tilse tauvin. Miho koma ahin tilse na chu ipi ham iti ahile, lhadoh angai le Barabbas lhadoh ding, ti hi ahin hilgu tauvin. Miho chun nasatah in na ahin tong uvin, Barabbas koi ham ti chu gasei masa leu hen, ipi ham Barabbas chu, chu gasei masa leu hen kanom in ahi. Hiche phat lai chun Barabbas kiti mi khat, commentary khat chun galguh bol jong atin, langkhat a chun rebellion tin jong ana sunin, ipi hile government, sorkar nen thil abol ho hi akile, akilouva uma, sorkar thu jong lunglou thupem mi khat ahi ti chu imu thei uvin ahi. Ama hi Jerusalem a ana chengin Judea gam a um thil ho jouse le miho jouse hi aphat jouse a sunoh phah jinga um khat ahi. AD 29 laiya kona 33 ti ho kikahse ahi. Hiche phat laiya mihon vannoi in athoh lel mama jeng u, hunam sala thil, mi thil lahpeh ji mi khat ahi, ana tiu ahi. Amapa hi michom, gucha michom iti dingu ham. Asap paova chun insurrectory ti chu ipi ham itile violent against government. Government a, government dan toh kikal tah a um jing mi khat ahi atiu chu. Ama hi lhadohna ding chu thilpi puipui hon, upa ho, ahilouva le mipi ho lah a chun thu ahin sei uvin, upa ho koma chun. Miho chu demand ahin bol chu ipi ham itile, Jesu ati pau chu thingpel a khenbeh unlang, Barabbas ati pau chu lhadoh tauvin, lhadoh tauvin, lhadoh tauvin, ti ahi. Amavang aphat tave o, Barabbas tah ahi tunihin. Michonse khat huhhinga um theina dinga, michonpha khat phana ding demand tahsan umlou tah. Hiche demand chu jan khat seh seh a dingin ahung pass tai. Nahet them nau va. Migilou khat, michonse khat huhhinga uma, michonpha Jesu chu tha teiteina dinga, mipi hon demand abol chu, jan khat seh seh sunga demand kibol chu alolhing tai, ati chu. Ihet thei diuvin tulai hi, ana ve, ana ve le chun, women ho, Kuki women ho, ahilouleh Meitei ho, Meira Paibi hon, ipi ham khat ahin bol uva, demand ahin bol u hi, government in jan khat seh seh a hi aphalpeh hi, temtema umlou chu. Hijeh chun indefinite ban ahin bol u, abanga komkom tengle economic blockade ahin bol u, alha a sim, ahapta a sim, tamtah ahin bol tengule, nachangseh a lolhing jong um, alolhing lou paipai jong um, ahi jing laijin. Tu jingkah a isei nom u chu, michonse chu phat laiya khang gilou khat, government dan toh kitoh louva chat Barabbas, michonse huhhinga auma, michonpha Christa tha umna dinga demand jan khat seh seh demand kibol, ahung lolhing jeng tah hi akidang tave. Koi jeh hidem, ti hi tuni hin ngaito leu hin kanom e. Athu china le Barabbas iti nauvin, sopite ho, Barabbas seh seh dinga Jesu hi michonpha tha ding kiti hi, Barabbas seh seh hi ahampha hipon, ama seh ding ahipon. Amavang tunia hilaiya tou ho jouse chonsetna hi lhatdoh dinga Christa Jesu chu tha ding ahi, tipa chu hung umkha hi, Pathen loupi hen lang. Christa hi aphat tave o, kavena hile, thina kiti jong chu nidang laiya michonse khat chu akihuhdoh theina dinga chu vete, gan thisan angai je ati chu. Hiche gan thisan chu Pathen in achate ho, asemsa ho lhatdohna dinga ahin gon chu avet, avet nai le, chaton tonsot adei lou hi chu o. Mihem khat chonphatna dinga chu kum khat seh seh achon thei, achonsetna kona chonpha akisemna dinga chu gan thisan bou chu ahin, amavang hiche chu tonsotna dingin alhing jou pou. Hijeh a chu Pathen in akingaito a, mihem toh kichamna ding, peace with God. Mihem toh kichamna ding, ahilouleh peace with man. Kichamna ding chu Pathen toh mihem kikah a kichamna hin semna dinga chu van le leiya jong ahuhdohna dinga koi thisan pen ngai ding ham ti ahin hol uva chu koimacha amu jou lou nau uvin, Pathen amatah eiho a dingin akise lunglhai in, angaidam nati natoh chu hung kipat ta. Christa jong cross a kikhetbeh masang jenga jong chonset lhatdoh a hung pan tah hi o, aloupi tave ti kalval hi sei ding aumpon e, sopite ho. Hijeh chun tunin Barabbas thina thei dinmuna kona akihuhdoh hi ahampha hi, sopite ho. Ahile tuna hi Barabbas hi khatvei thi kipelna, khatvei thi kipel ahitai. Tuni hin kidong chitchet henlang hile, laiya tukhom ho jong hi khatvei kathi deh cheh e iti sausau ding u ahi. Kei jong thi kipel kakhohet thei masanga kona ka inkote, kapu, kapun jong eina sea khatvei thi kipel kha kana hi. Chuteng le keiman kahet jeng jeng a jong thi kipelna hi mun ni tabang a kamu ahi. Hijongle chuchu tuni hin saupi hin seidam kate, sopi, tuni nang jong hi iti ni ham khat a chu nathi ding kipel kha na um kha am? Tuni hin donbut in kati poi, amavang nalungthim a kigel temin kati chu gari accident a napan kha am? Accident pi pa, accident pi nu thi ta, nang nasuhchatna um am? Ahilouva le chulai chu kile lha hina le kithi teitei ding, Pathen lungset in kathi hih in, kakile lha kha hih in, kakile lha deh chen in nati jong chu um tho ding ahi. Tuni hin vele chun hamphat dan dan u hi hampha hi ve. Barabbas chu tuni hin khatvei thi akipel in ahi. Amavang khatvei thi kipel chu tonsot a dinga kipel ding dan tah vang ahin, akipel jou lou pa hi vohjang na um kasai. Sopite ho, phat khat a chun ama chu songkul a athi ding jong min sepai hon, Rom sepai hon ana seipeh sau hitan tin. Hiche jingkah chun santri ding pan Barabbas aga phong tan. Barabbas, hung thouvin, hung thouvin. Barabbas chu ipi gel ham itile, tunia vang hi santri pan hung kou dan hi, tunia hi phasi a eichikhai ding hitante. Ahilouva le thingpel a eikikhen ding hitante, ati ahi. Amavang abana onem tah khat ajah chu, Barabbas, navang aphat tave, thi dinga naum laiya. Tuni hin Christa Jesu ati pau chu nang dingin thi dingin mihem in demand abol u chu alolhing tan. Nangma hi lhadoh a naum a, Christa Jesu chu that dinga mihon demand abol chu apass tai, ahung ti tauvin ahi. Hijeh a chu ama chu nang phelpho lai hi, ijat ham, iti phat chan ham khat, lha a sim ham, kum a sim ham, Rom sepai songkul ho a chu ana um hiding ahi. Hijeh chun ahung kithoudoh in, akingaito vung vung ding dan chu kagel lai le, vangpha kisa ding e o. Ahivangin Barabbas hi lhadoh a um a chun achemang paipai jin, ama hi Pakai koma dingin ahung kinungle poi atiu chu. He never turn back. Ahung kinungle e ati chu. Tuni hin nang hi Barabbas bangin nahinkho a thi ding lai hi Jesu nahung lhatdoh ta a, lhatdoh hita le chun ipi nagasei ding o, nangaito kha am sopite ho? Kei vang kangaito teng le, hiche lai phat a chun keima nahi tang lang hileng, hiti phat a Christa cross a kikhetbeh a chun kaveng katin, Pakai, nang nahi ham, eihung lhatna chu. Kati dinga kakiginchat chu, ana nang nakiginchat hi am? Amavang tuni hin Barabbas hi, hibeh kasei louvin ache jang paipai in Jesu koma ahung kinungle poi ati ahi. Hijeh a chu achunga ipi lhung am le, traditional hon khat in ana seina a chu ipi asei em, Barabbas ati pau chu Jesu koma khatvei asochat nunga alhatdoh pa koma hung kinungle louvin ache pai in atoh ngai bang bang. Hiche phat laiya, hunam sea, mi sum lahpeh ham, mi nei mi gou ho, hunam a lahpeh jipa, government a dan kikal a bol a, ahilouva ahile, galgu abolna hihen lang, ipi hijongle, achonset ngai bep bep abol kit in, achen ahile, phat chomkhat jouvin, Rom sepai ho chun aman tauvin, ama chu athat tauve, ati ahi. Akhoh e na, akhoh vang behseh jeng e. Hiche kal a khoh chu adang sei ding kahelou ahi. Tuni hin i Pakai Jesu hi nang le kei dingin cross a akikhenbeh tai. Hetna sasan, tunia hi, Pakai, tunia hi kadinga thi nahim ti ngaito lou hila, ibol bang banga, iche bang banga, iche vai le tuna Barabbas ati pau bep bep ihi ding u ahi je. Hijeh chun sopite ho, itobang ham idinmun u hi, tuni hin phatah in khol kit leu hen kanom in ahi, phatah in ngaito u hite. Thi ngai hi jing lai jouva, eilhat pau, hesoh hung kei, genthei hung thoh a, eilhat pau hi, avel u ineisah lou hi lai hi, athi bang banga ithisah mai ding chu ikin u hilou ahi. Amavang tunia, Pakai, nami lungsetna hi kaven, neihung lhat ahin, nathisan jal a chonpha kisim dinga neikoi tah hi aloupi tave o, tia Pathen koma kipa thu seiya, tao theiya, mitlhi put put tut tutna tao dinga tunia hi ikoi um ding dan chu ihiuvin ahi. Phaten kingaito u hite, koitobang igamsung uva, ikho sung uva Christa hinna det neilou aum ahile, tuni hi aphat ahije, phat um pet na hi, Christa hinna det neilou um ahile, hilai a hi, tunia hi, ichonset u soptheng a hungpa koma hi ngaidam thum ding inom uvin ahi. Jingkah in isei tauvin ahi. Ngaidam thum chu o, Pathen kipana ahi. Vaisapi a, dangka sena, ahilouva ahile, inei igou su, le banga ngaidam thum khel ngailou ahije. Chapa vamangpan, He Pa, van douna le nangma mitmun kachonse tai, nachapa tihoi jong kahi tapoi e, nasoh thalah ho khat in neisem in, atia, hungpa hi donlouva kikoi kha mong mong am ti hi vele chun apa hungin, angong koiyin achop chuh chuh jengin ahi. Akengkoh ding gala vin lang, aponsil ding apha penpen, ati banga, tunia hi Christan eilhatna chung uva hin kisih a, chuteng le ichon dan ikhan dan ho kikhel a, chuteng le ama koma kitahlut chu tuni ihinnau hinna ding khat ahi. Sopite ho, tuni hin ikho uva hi, ihoubung sung uva hi, Christa dou mama bol ijat um uvam ti hi tuni ilungthim uva kihe, kivel leu hen kanom in ahi. Thil phalou, Pakaiyin ama, ahilouva ahile hinpi theilou, ipi jat hi ibol uva, ipi jat hi itohdoh uvam? Ken tunin nahon nabol jouseu sei dingin kahung poi. Amavang nangin Christa mina nalesah ding kanom in ahi. Khatvei vei le kum thupi ho, ECCI noiya, ECN noiya kum thupi nal tah tah inei jiuvin ahi. Christa a palai, sopite ho, Christa ipalai nauva hi, insa inlhang, ijat hi Pathen thu ihin khah uvam? Tunin kigel temin, ithupi ho ngei tahtah hiji, idinmun u kisuh lou um kit hichu. Nangho, Christa lungput chu najun, ati kit in ahi. Asot tah in a ithupi ho angeilou jong kahepon ahi. Christa lungput neiya inatoh ho hi kavet na ahile Christa lungput hinam? Nikhat thinglhang lama kachen, kani leibol ho koma kagavalun in, amaho koma seminar khat kagalai, kahoulimpi ahi. Ven, nang jong chula Christa a hi hinna neitah, dettah hinte nakati, tia naum jing laiya, tunia hi mihem khat thi theina, mihem khat ngol theina lei hi bola napan jeng hi, nalungthima nakioi hinam? Nang chula Christa lungput neiya kingaito nahin, Pakai Jesu lungputna chu nei ahile Pakai Jesun kani lei abol kha am, kagati chu. Atobanga chu, ju donlou chu Pakai chun ju dona khambel bola, kanara ngam ba ti asei kha am kati chu. Hijeh chun, i insung uva, ihoubung sung uva hi, eiho ikiboipi louva le koimacha hung hih uva ta sopite ho, ilamkai ho, a director lailai ho hi, eiho hiche ho themthem boipi dinga hung talou ding hichu. Amavang ei le ei kivet ding ahi kati chu. Tunin jong Christa hi athi e ti hi ilamkai hon ahai ahipoi, eihon jong eihai chu ahipoi. Khohtah in eiho intina hin hung seilou ding ahi. Amavang amaho chu ipi dinga ka oimo ding o, Pathen thu ihet soh kei u chula, bola pha, bola phalou, bola lom, bola lom lou. Ihet soh kei nung uva, amavang tong lom lou, tham lom lou va i um teitei u hi, tuni hin themmona chu koi chunga chu ding. Hijeh a chu kasei chu, tua Pathen thu kahin seipat ahitai, kati chu. Thumakai in gel hih in, Pathen thu kaseipat ahitai, kati chu. Nahinkho chomcha khat hi, itia thi ding kihelou, thi ngah tabanga um hi. Tunin nathi phat tengle, nathi hi nakisih louna dingin, tunia nadam lai hin nabol ding se kibol inlang, najui ding se kijui inlang, natoh ding se tong le chun kanom tave o, ti kal chu sei ding kahepoi sopite ho. Aphat aphat in Christmas imang uvin, aphat aphat in Good Friday imang uvin, Christa hi eiho dinga hi ijat vei lom lom thisah ding igot u ham, tunin kingaito u hite. Khatvei seh seh a thi hi tonsot na ding ahitai. Namat them ahile o, khovei teng jongle Good Friday chu nanga dingin chuti lom lom in, ahilou vaile ipi ham, iti ti ding ham, avel avel a kilhat kit ngai taponte kati ahi. Amavang kasei nom chu, khatvei Christa thina hi eiho dinga tonsot hinkemlou imu nau hiding pa chu nangaito kha hih am, kati ahi sopite ho. Janin jong isei tauvin, doctor pa chun ipi sei am itia ahile, Christa Jesu cross a kikhenbeh pa, kajal a thipa katahsan a, chutengle hiche tahsanna chun michonse keima chonpha eikisim ta ahi o, vannoi leiset lai kathinmu ho lah in aloupi pen e, ti pa chu. Nahet ding ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, hinlai kumkho hi mohseh a man ding ahipoi, amavang Christa a hi idinmun jong det hinam, katoh katham hi Pakai lunglhaina hiding ham? Hia chu cross a kikhen pa, jet lama um pa, akhon khonna, ama hi crusade na ni thum pang ahipoi, ni li pang ahipoi, amapa ni pen cemetery, Jesu, nagam nalhun teng neihe jingin, ahin tipa tah hi, avang apha tave o. Jesun ipi adonbut nam itia ahile, tahbeh a kasei pen ahi, tunia hi gam loupia i um ding ahi, ati chu Pathen loupi henlang. Tunin jong nang jong gam loupia um dingin nakouve. Hijeh chun tuni hin hung temin Pakai koma, Pakai koma hungin, Pakai hi dong temin, ahilou vale Pakai koma nahinkho pumpi sep lhan lang, Jesu, nagam nalhun teng neihe jingin, ti thei cheh dingin Pathen in ithu ho, tunia ikitilkhouna ho, athu hing sei ho ibonchauva dingin phatthei eibohpi tauhen.